Hallo Rosemarie. Ja, hallo Kathrin. Was hast du denn heute mitgebracht? Heute habe ich eine uralte Waage, wo man halt auch aufgehoben hat, mal mitgebracht. Die sieht toll aus. Das sind Gewichte. Aha. 200 Gramm, 100 Gramm, 50 Gramm und so weiter. Aha. Aber ist auch bloß noch zur Schau. Benutzt wird sie nicht mehr. Nein, heute geht's einfacher. Aber die ist so alt, die ist noch von meinen Schwiegerleuten. Die haben sie einstens von Liebenstein her noch gebracht. Vom Schloss Liebenstein? Ja, die haben dort geschafft, die sind da als Arbeiter gewesen. Aha. Und wo die ausgezogen sind, die einen, haben sie noch alles fort. Und deswegen sind da noch einige so Sachen noch rübergewandert, auch haben sie halt mitgenommen. Toll. Und jetzt hebt man es halt auf. Aha. Und du sagst, die waren dort Arbeiter? Die waren dort Arbeiter, die haben da geschafft. Er als Rossknecht und sie hat im Haushalt geschafft. Deshalb sind auch solche Haushaltsartikel, sind auch, hat sie noch alles mitgenommen, weil es keine hat zum Fortschmeißen. Aber auf jeden Fall, das ist doch eine wunderschöne Sache. Wie muss man sich das vorstellen dort? Haben sie mal erzählt, wie das war dort im Schaffen in Liebenstein? Ha ja, gell, die sind halt morgens rübergelaufen. Von Ottmarsheim nach Liebenstein. Und haben da noch geschafft den Tag über und am Abend wieder heimgelaufen. Aha. Und im Haushalt? Im Haushalt, da hat sie halt putzt oder helfen gekocht. Meistens helfen gekocht. Aha. Was hat's denn da für Sachen gegeben? Da hat's also jede Woche das gleiche Essen gegeben. Jeden Tag. Für die Familie oder für die Belegschaft? Für die Arbeiter. Für die Arbeiter. Also am Montag ein Essen, am Dienstag etwas anderes? Ja, und so ist das durchgegangen. Am Donnerstag hat's, glaub ich, etwas Baches gegeben, also etwas Süßes. Aha. Und so ist das eingeteilt gewesen. Einmal hat's fleischlos gegeben und so ist das hin, hat die also einmal erzählt, was sie alles gemacht haben. Schön. Weißt du noch ein besonderes Rezept? Nein. Ja, die haben halt auch viel Gemüse und Kartoffeln haben sie viel gekocht, also mit Kartoffeln. Das hat sie einmal gesagt, weil das haben sie selber gehabt und alles, gell, das ist noch nicht so, haben sie nicht so kaufen müssen. Das ist das Beste. Ja, ja. Wie viel haben da so geschafft? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht, weil das ist noch vor meiner Zeit gewesen. Und dort hat man eigentlich das Alte noch nicht ganz so immer gefragt und gefragt und da, wie es heute ist. Heute heißt noch, das ist alt gewesen oder man hat so oder so gemacht, gell. Und wer war da der Besitzer vom Schloss Liebenstein? Ja, das ist fürstlich gewesen, also das hat ihnen gehört. Und dann ist es noch verkauft worden. Also der Fellmann hat es noch dortmals gekauft, von den, Hege haben die geheißen. Aha. Und da hat's so viel die Hege gegeben, auch im Hohenlohischen dahinter und so. Und das ist, die haben ja da den Betrieb gehabt und dann haben sie noch an der Fellmann abgegeben. Ah ja. Oder verkauft an der Fellmann. Ja. Aha. Ja, das ist ja super interessant. Ja, aber so haben die halt noch früher sind sie gegangen. Und da ist morgens, da sind sie als zu dritt oder zu viert rübergelaufen, haben sich getroffen und sind nei nach Liebenstein rübergelaufen. Ah, haben noch mehr vom Flecken geschafft? Da haben von Ottmarsheim viel geschafft, ja. Auch über die Ernte und so sind viele rübergegangen und haben da geschafft. Wie war das da mit der Ernte? War das alles noch vor der Mechanisierung? Von Hand, ja, von Hand. Die haben viel von Hand gemäht. Und dort sind auch als Maschinen aufgekommen, wo die noch drüben gewesen sind. Und da haben sie da nicht mehr ganz so viel Arbeiter gebraucht. Aber das ist da beim Fellmann gewesen. Das war ja interessant. Ja. Danke für dei Geschicht. Bitte. Tschüss. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.